काय लाड़ी, थने अशी साड़ी कई थी ओढ़ी मेली? हऊ नई नई साड़िया ओढ़ कोन नानी, नयो नयो माल आयो मंडी में अबे तो। कई बताऊं काकी, अतरो काम है मारे यहाँ घर को ने कुड़ा को, कि मो नरी बार हापड़ा तक की फुर्सत नी मले। लाड़ी, अशो को सब काम तूस करे था घर को, और घर की जणिया नी काम करे थारे? ओ काकी, हेवरा उठी ने हुदी तो मूं शाक ने रोटियां करूं, फिर 9 बजे ने बजे ने सोरा सोरी का सितरा दूं ने सोरा सोरी तैयार करूं स्कूल बले, फिर 10 बजे ने हुदी कुड़े जाऊं, दानके हमारू उना कने नींदू आको दन, ने 6 बजे दानके छुट्टी वे ने पछे मूं ही घरे आऊं। घरे आई ने फिर वो को काम, रोटियां बनानी ने जीमणो ने पराता माजनी ने इतरो 9 बज जा, जो मो तो कोई हापड़ा ही कोनी, ने कोई साड़िया लावा के बारे में होसे ही कोनी, ने फट दगा ही नींद आई जा। काय भाभी, ती अतरो काम करो, तो थाका हौजी भी तो थाए जेलो देता वेगा, सब काम का थीस करो कई? ए नानी, थारो मांडो नी व्यो हाल, तो मालूम नी पड़ रही है। मांडो वी जागा नी थारो, जदी मालूम पड़ा कि हारो कई वे, आपणो काम आपाए ज करनो पड़े। कोई हंडे काम करे नी, तो ऊ वण को काम करे। तो भी आपाए आपणो काम तो उको ज करनो जे रोज कराऊं। तो काय लाड़ी, एक आध टेम थारा हौजी भी तो रोटियां बनाता वेगा, अशी के दो ही टेम तू ज बनावे कई? ओ कई बताऊं काकी, रोटियां तो मोज बनानी पड़े। मारो जेलो नी दे वी तो, ने वी तो वी मारे हंडे नींदवा आवे। मने वणाए कीधो के नींदी मूं दुआ, थी घर रह जाओ, हांस का में लेट हुई जाऊं तो शाक वणे ने रोटियां करा लगी जाओ। सोरा सोरी स्कूल ती जाना है, भूख लगी जा तो वणाए जिमार दो। कोनी, वी तो वी माके हंडे हंडे माका थी पेला कुड़े आगे साले ने आको दन नींदे, यूं कोनी के भाई 5 बज्या हद्दी घर सल जाऊं मूं के, लाड़िए मेलदा के। कई नी करे वी तो अशो काम, वणा के तो धून है की हाय काम, हाय काम। तो भाभी, थी ने थाके हौजी में थी एक आधी जणी हद्दी 4-5 बजे घरे आई जाओ के ने रोटियां शाक वणी जा, तो टेम पे काम निपटे जाके। शांति, खेणो घणो आसान है नानी। हारे जाओगा नी, तो और ही नगे आएगा मां। काम, काम, काम तो, फुर्सत ही नी मलेगा हापड़ा की ने ब्यूटी पार्लर, ने ब्यूटी पार्लर। नानी भूली जाओ, माथा पे बाल की जड़ा लटका लगी जा थाके। जतरो शौक करना है, कर लो यहाँ पीरे। मारे लाड़ी आई जा नी, तो उनकी कट काम नी करूं। खाली घर घर को कर ले, ने अतरो जेलो दी दे मार तो, तो घणो। काओ काकी, थारे शंभुड़ा को मांडो तो व्यो ही कोनी। नानो थाके 30 साल को तो हुई गयो ने। कदी वेगा वणको मांडो ने, कदी आगा थाके लाड़ी? ए लाड़ी, घणा नखरा रे। कई खे वी मालूम है, के जमीना ज्यादा वेणी सावे ने कुड़े नी जावांगा ने, बेसा ज्यादा वेणी सावे ने पोटा नी लाखांगा ने, और तो और जीप वेणी सावे घर में ने, ट्रैक्टर वेणा सावे ने, खेती को काम नी करांगा मी ने, ऊपर थी सोरो नौकरी वारो सावे ने, गाम में नी रांगा मी ने, सिटी में रांगा ने। कई मांडो वे मारा शंभुड़ा को। मी तो जा जावे जा, सोरिया एक ही बात के, घणी हगाया टरी गई वणके, घणी हगाया, घणी सोरिया वारा का रिश्ता आया, पर सब इतरू की की ने मांडो ही नी कर रिया थे कानी। हाँ काकी, अबे तो हगाया में इका ही रगड़ा साल रिया है, पूछो मत। हर जगह, हर गाम में इका ही हाल है, कई करो अबे। ने काय शांति आपड़े, आपड़ी भी तो हगाई नी वी। आपड़े हारा वारा कशा वेणा सावे? आपे भी तो बताओ माए, तो माए उगाड़ तो पड़े कि आजकल की सोरिया कई साई री है। देखो भाभी, मार तो हगाई वे तो छोरो नौकरी वारो वेणो छावे, ने वणकी आदता हऊ वेणी छावे। दारू वारू नी पीतो वे ने मारो खेणो मानतो वे, असो छोरो छाई रो मार तो। काय शांति, सब सोरिया की नौकरिया वारा साई रा। अबे अतरा नौकरिया वारा क्या थी लावा? हैं? कई वेगा काय हो? ने सोरा थाकी बात माननी सावे सोरिया की, तो सोरिया सोरा की बात नी मानी सके काय? ने ती काले परसों वहां जाओगा हारे, ने हारा में थाकी सालनी भी सावे। क्यों सालवा देगा थाकी? ती हऊ रोगा ने हऊ बोलोगा ने हऊ काम करोगा, तो थाकी अपने आप ही सालेगा। थाए पहले ही ती इतरू खी ने इतरू करवा की जरूरत कोनी कि माकी सालेगा जे जिमी आवा। नानी, थोड़ो स्वभाव तो आपाए भी हऊ राखणो पड़ेगा, सब सही वी जावे। तो काओ भाई, माए छोरो देखणो तो पड़ेगा के? ने छोरो हऊ तो होणो चाहे कम ती कम, हरे कंती मांडो कर लागे नी। चाय वाला चाय। ओ दीदी, बेन जी, माँ साब, चाय भरू कई? ओ सा वारा, कापी है कई? एक कापी भर दो मारे। ओ माँ, थाई घर वारा ने भी कापी पी कदी, जो ती पोगा। गाम है यो, शेर थोड़ी है कई, यहाँ कापी कूण पे जो मूं राखू? ए डोसरा री का माता का, कापी पीता पीता मूं 5 साल वी चुक्या है। तू कई हमसे यहाँ गाँव में रोज कापी नी पूआ मूं? नाना, मारे घरे 1 किला को डब्बो पड़्यो कापी को। हैं, थारे पा कोनी। तू काले परमका दन को सोरो, मोको हमसे तू। सा वारा, माके तो सा नी पीनी देख, थोड़ी देर बाद माके तो प्रभुदा के वहाँ पताहा वटे रा है, तो गीत गावा जानो माके तो, नी पां मी तो सा। कारे कंगेटियो मुंडो हला जुको हलाई रो। जा कोनी अबे, अबे के वाजो वजे नी कूको तो, के कापी पू मूं। शांति, मूं छोरो देखा की मना नी करी, छोरो तो भले 10 वक्त देखो नी थी, पर मारो खेवा को मतलब अतरो सो है कि कोई छोरो यदि प्राइवेट नौकरी में है, वण के पास थोड़ी जमीन कम है, पर वो लूण लकण को है, चाल चलन वण का ठीक है, गलत आदता कोनी वण की, तो अशा छोरा की आपाए हाँ करनी चावे। पर बेचारा अशा छोरा भी कुंवारा बैठा, ने छोरिया अशा छोरा ही पसंद नी करे। तो थोड़ो सो कहवे कि मन में खटके कि यार यो गलत वी रो है। काओ काकी, घणो मोड़ो वई गयो ने, प्रभुदा के वहां गीत गावा लागी गई जणिया ने पताहा वटाओ टेम वई गयो, सालो, बरा खेगा आपाए लोग कि जणिया अतरी मोड़ा आई पताहा में। सालो, साला। ओ लाड़ी, मूं तो कोई नी आऊं। अने प्रभुड़ा ही वो मारे आई कोनी थी पोर ने। पोर मारे पताहा वटे थी तो सब जणिया आई, वा एकली नी आई थी। नानी, मूं तो घणी याद राखू अशी। मूं तो नी आऊं देख। माके यहाँ तो सब कार्यक्रम में आवे देखो काकी वी, तो मोई जानो पड़ेगा। शांति, तू साल री है कि नी साल री? हाँ भाभी, मूं भी चाल री, चलो।